Om Swastyastu, matemu malih sareng titiang, Ni Luh Putu Lisna Rikayani, ring acara Orti Mahaprabha. Rahina mangkin, titiang wénten ring Aula Rektorat Kampus STAH Mpu Kuturan Singaraja, sané nglaksanayang acara Kriya Loka utawi Loka Karya, serangkaian acara Bulan Bahasa Bali warsa 2023. Sudah sareng sami, Loka Karya utawi Kriya Loka. Acara Loka Karya utawi Kriya Loka mangkin kasarengin olih makasamian mahasiswa saking Program Studi Pendidikan Sastra Agama lan Bahasa Bali. Acara Kriya Loka utawi Karya Loka rahinané mangkin, inggih punika rahina Wraspati, pinanggal 9 Fébruari warsa 2023, kabungkah olih Ketua Jurusan Dharma Acarya sané kawakilin olih Ketua Laboratorium Dharma Acarya, inggih punika I Putu Suwardipa, S.Pd., M.Pd. Kriya Loka mangkin mabantang antuk Peluang dan Tantangan Bahasa, Aksara, Sastra Bali dalam Era Industri Digital. Rahinané mangkin wénten kalih narawakya sané jagi maktayang materi ring acara Kriya Loka, inggih punika Ni Komang Ari Pebriani, S.S., S.Pd., M.Pd., sané ngicénin materi indik masatua nganggén teknik ventriloquism, lan I Gusti Agung Wahyu Pradipta W., S.T., sané ngicénin materi ngenénin indik bahasa, aksara, sastra Bali dalam kontén digital. Inggih semeton sareng sami, rahina mangkin titiang jagi matakén sareng narawakya rahina mangkin. Punapi motivasi, Mbok? Napi mawinan titiang memilih metode ventriloquism, santukan ring Bali wénten asiki ring Singaraja. Teknik nika, yéning dumun kari dipidarta sareng alit-alit, sekadi Susan, Kak Seto. Titiang manah, wénten jagi menerapkan metode punika dikolaborasikan dengan masatua Bali. Dadosné kontén apa dasarnya nika tradisi, nanging metode sané kaanggén sampun yang lebih modern. Ring rahina mangkin kegiatan niki becik pisan, santukan alit-alit mahasiswa nggih, adik-adik sareng sami sida molihang pengetahuan ngenénin indik sapunapi yéning tiang tamat bénjang pungkuran. Nah, boya ja dados guru manten, nanging sida ngawetuang utawi ngamijilang pakaryan sané lianan, utawi prasida ngrereh swagina sané lianan guru. Santukan yéning ngrereh sakadi mangkin, tamatan guru akéh. Nah, yén sekolah nika akéh, yén guru akéh, tapi perbandingan nika kan, mangkin yén iraga madué kreativitas tersendiri, utawi iraga madué keterampilan tersendiri, nika kaanggén usaha iraga sami-sami prasida ngrereh swagina bénjang. Nah, yéning sampun ngundang ya, ngundang para praktisi, para industri, para wirausaha, para kontén kreator, otomatis nika kaanggén panutan bénjang pungkur, yang sugih sekadi punika. Yadiastun iraga masekolah ring budaya utawi tradisi, nanging sida kakolaborasiang antuk sané lebih modern. Inggih semeton sinamian, asapunika sané prasida aturang titiang indik kegiatan Kriya Loka utawi Karya Loka. Titiang, Ni Luh Putu Lisna Rikayani pinaka pangénter acara, nunas pamit lan nunas sinampura. Puput titiang antuk Parama Santi. Om Santi, Santi, Santi.